An dowlen, hag y'n mis ma, ni a dhe Lyskerrys rag Nadelik Lyskerrys, ni a dhe Vosvena rag Mebyon Kernow, an kuntellyans bledhenek ena, hag ynwedh ni a woslow a-dro dhe lyver nowydh Ted a Rewl an Bys. Dres hedna y fydh daswel an vledhen. Meur a nowodhow moy ynwedh. Mes yn kynsa le, ni a dhe Vosvena rag kuntellyans bledhenek Mebyon Kernow. Yth esa Stephen Hammond ena rag gul an derivas. Moy es 40 esel Mebyon Kernow a dheuth war-barth dy' Sadorn 18ves mis Du rag kuntellyans bledhenyek an parti. I a dhadhlas ow tochya tybyans a ombrofya esel rag Commissioner Kreslu. Dre vras, pubonan a erviras bos movyans da awos bos towlow kesunya Dorset gans Dewnens ha Kernow, ow tenna nerth pella hwath a-dhyworth Kernow. Byttegyns, nyns o hemma da gans pubonan. My a breder, ha my re brederis dres bledhynnyow, nag eus le vytholl rag politegieth y'n withysi. Ha ny allav vy skoodhya yn hwir MK dhe ombrofya nebonan rag dos ha bos an Commissioner. Hag henn o an kaletter genev vy. Ass on ni lowen dhe vos omma arta yn Bosvena, ha dhe keskusulya a-dro meur a daklow down. Yma hwans dhymm a greslu dhe Gernow y honan, ytho dell dybav unsel parti dhe allos gul henna yw Mebyon Kernow. Hag ynwedh, yma edhom dhe Gernow a asnodhow NHS moy ha gwell, neb yw drog arghesys hwath. Mebyon Kernow yw unsel parti neb a wrussa gorra Kernow dhe nivel haval orth Pow Sows. Ha dell esa Matt Blewett ow leverel, yth esa dadhel war an NHS ynwedh. Ny wrug MK sevel ombrofyoryon dhe'n diwettha etholans Breten Veur, mes pyth a vydh an towl rag an nessa etholans, py eur pynag a vo henna? Meur anedha a grysas bos gwell sevel lowr a arghans rag batalya yn unn bastel-vro. Jori Ansell arta. Yeah, yth yw fur dell grysav dhe dhalleth gans unn bastel-vro, hag ena martesen, mars eus skoodhyans, mars eus arghans, ystynna henna dhe voy. Yth yw kamm bras dell grysav dhe assaya dhe worra yn-rag ombrofyoryon rag oll an hwegh arta. Ha ni a wor bos nebes anedha degemerys yn ta, nebes na dhegemmer votys vytholl. Ha nyns yw henna fur, hag yth yw milyow a beunsow rag pub huni. Heb mar, yth esa tybyansow krev dhe eseli. Wel, ny yllyn ni gul travyth yn kever Brexit. Ny yllyn ni sevel ow leverel travyth. My a grys, yth yw res mires orth pub tra usi ow hwarvos, ha mar kwra Brexit hwarvos, y fydh euthek rag Kernow. Ni a yll gweles henna lemmyn, arghans yw kellys, po a vydh kellys. Ny wren ni kavos skoodhyans dhyworth an governans. Henn yw atal, ny wrons i gul henna. Mar pydh kellys skoodhyans dhyworth Europe rag Kernow, henna a vydh hager. Ytho, res yw dhyn prederi yn kever pyth dhe wul yn kever henna. An nessa tra yw chiow. Yma re a jiow nowydh drehevys, nyns usi drehevys rag tus trigys yn Kernow, drehevys yns war an marghas igor, kost yw ughel. Yma an governans ow settya an agenda omma. Konsel Kernow a wra assaya, ny wrons i assaya yn krev lowr, my a grys, dhe leverel ny yllyn ni drehevel kemmys a jiow. Mes an kaletter yw, an governans a yll nagha pyth yw ervirys yn Kernow. So, yth yw kaletter bras. Mes res yw dhyn gul neppyth yn kever henna. An keskusulyans a gemeras pols kosel yn unn govhe eseli tremenys ynwedh, y'ga mysk Richard Gendall, neb a verwis a-gynsow. Stephen Hammond ow terivas a-barth Pellwolok an Gernewegva. Kekefrys ha hedna, an mis ma yth esa synsys yn Truru Dalva an Yeth Kernewek. My a glappyas gans Merv Davey, Bardh Meur Kernow, esa ow kaderya an hwarvos, ha govyn orto pyth esa leverys orth an dhalva. Dell grysav, henn yw gwella ages pyth yw profyes ganso yn hwir. Yma ow kewsel a-dro an taves, a-dro pandra hwarvos gans an yeth Kernewek. Dhymm, yw neb hwarvosow yw pur dha yn sur. Y klewen ni henna a-dro dhe Lowender Peran. Y klewen ni henna a-dro dhe pandra hwarvos gans Golden Tree. Hag yw da, yw pub tra ow hwarvos. My a wor nyns eus arghans dhyn ni. Ytho, mes oll an dus yw gul nowodhow da. An challenge dhymm yw an spyrys. An challenge dhymm yw dhe vos tus a gar Kernewek dhe breder hemm yw da. Pub tra yw da. My a wor, nyns eus arghans, my a wor, yma hwans dhyn rag moy arghans, my a wor, yma hwans dhyn rag moy gwrians. Mes dhymm, neb taklow yw da, ha res yw dhyn ni konvedhes henna, ha res yw dhyn ni konvedhes, hemm yw da, an spyrys yw da rag Kernewek lemmyn. Nyns eus mar lies tus dhe wul an ober. Yw hwedhel Kernow, dell grysav. Res yw dhyn ni mos war an fordh rag moy tus a-dro yn kemeneth dhe gonvedhes Kernewek. Ha hemm yw an fordh, martesen, rag lewya moy tus dhe bos warbarth yn kemeneth Kernewek. Ytho, nessa bledhen, 2018, y fydh synsys yn Tewynblustri Gorsedh Kernow. Ytho, my a vynnas godhvos moy. Ytho, my a dheuth erbynn Liz Carne, Kannas Bardh Meur. Gorsedh Kernow a wra dos omma dhe Tewynblustri rag an solempnita Gorsedh Kernow. Y fydh yn mis Ebrel gwarnyans an Orsedh, ha y'n dre, ha wosa henna yn mis Est ha mis Gwynngala y fydh an Esedhvos an Gorsedh Kernow, hag oll an hwarvosow. Pub bledhen ni a wra mos dhe le aral, yn est, po yn howlsedhes, po howldrehevel, po yn kres Kernow, ha bledhen eus passyes yth esa an Gorsedh Kernow yn St Keverne, yn Lannaghevran, yn howlsedhes, ha wosa henna, hevlena, an Orsedh o yn Lannstevan, yn howldrehevel, ha ytho diwettha termyn bos an Gorsedh Kernow omma o yn 1962, ytho termyn hir yw, ha ni yn Tewynblustri, ni yw pur yntanys yn kever henna. An solempnita a vydh war an Barrowfields, yn ogas an ostel ma, Ostel Bristol, hag an puptra oll a vydh yn omma y'n ostel. Yma lies lyver nowydh yn Kernewek, yn mysk anedha onan yn Kernewek rag fleghes, Ted a Rewl an Bys. Jackie Kerensa eth dhe'n lonch. Ted yw maw skol neb a wra dos ha bos ledyer an bys, ha hwedhel da fleghes yw, skrifys gans Frank Cottrell Boyce. Rhisiart Tal-e-bot a ledyas an ragdres dh'y dreylya yn-dann Movyans Skol Meythrin. Treylyer Pol Hodge a lennas nebes dhe'n lonch. An dra an moyha kerys genev vy o Hula Hoops. Na'n kylghyow hula a wre'ta hula gansa, mes kresigow. An tybyans Rhisiart rag Ted a Rewl an Bys yw tybyans pur dha, dell dybav, prag ragdres kemeneth yw, dhe kevrenna an yeth Kernewek gans fleghes ha teyluyow ha skolyow. Ted a Rewl an Bys yw lyver arnowydh dhe usya rag tus yowynk, dhe usya lemmyn ha wosa ynwedh. Ha amkan MSM yw dhe leverel an yeth Kernewek yw yeth arnowydh, yw yeth cool, ha yw yeth dhe les rag pub huni. An lyver ma yw da gans fleghes, studhyoryon, yma font nowydh. Wel, ny wrug vy redya kyns hedhyw, hwedhel pur dha. Mes my a wor moy a-dro an skrifa ma. Yth esa gwrys gans Tracy Allison Smith dhyworth pennskol yn Birmingham, lemmyn. Lies kopi a vydh res dhe skolyow a-hys Kernow yn unn waytya moy a fleghes dhe dhyski Kernewek. Mar mynnowgh prena agas kopi agas honan, kost an lyver yw 7 peuns saw 1 diner, ha kavadow dres Movyans Skol Meythrin ha Kowethas an Yeth. Jackie Kerensa rag Pellwolok an Gernewegva. Ytho, yth eson ni ow tos nes dhe'n termyn may fydh Kan rag Kernow synsys. Ytho, mis Genver yw an termyn, ha Jennifer Lowe a wor oll an kedhlow. Dell yw usys, yma'n kesstrif bras ow mos yn-rag yn Gool Pan-Keltek yn Iwerdhon yn mis Ebrel. Martesen neppyth dihevelep y'n vledhen ma yw bos an gool dhe movya unweyth arta dhe Iwerdhon a-barth kledh, hag y fydh yn Letterkenny. Pan-Keltek re beu pur dha rag Kernow gans meur a sewena. Yw, hag nans yw nebes bledhen ni a wrug seweni meur gans agan kanow. Ni a wrug gwaynya an kynsa le lies gweyth ha moy ages gwlas erel, nans yw an vledhen 2000. Ni a wrug gwaynya gans Benjad diwweyth, hag Changing Room a wrug gwaynya tri piwas y'n keth vledhen, hag ni a wrug gwaynya gans Krena. Hag, wel, Krena, nans yw lies bledhen Krena, yn sur. Hag ni a wrug gwaynya an nessa le gans Aggie Boys ha Grenaways, so rag henna ni re beu ow seweni yn bras. Py sort a ilow a vynnyn ni kavos avel gwaynyer dhe Gan rag Kernow, po a ny yllyn ni leverel? Ny vern. Ny vern. Ni a wrug gwaynya hag gwlasow erel a wrug gwaynya gans ilow hengovek, gans ilow rock, gans unn person, gans diw berson, gans bagas a dus. Nyns yw possybyl kavos moy es seyth yn bagas, mes henn yw oll. Hag pub eghen a ilow yw wolkom. Hag nebes an ilewydhyon neb a wrug seweni dhe Gan rag Kernow ha Pan-Keltek res eth dhe Lorient ynwedh. O, wel, yn sur, drefen bos chons dhe wul lies taklow, hag ow mos dhe Iwerdhon a yll martesen ygeri darasow erel. Hag ynwedh yma moy es an kesstrif na yn Iwerdhon, hag yn vledhynnyow passyes, agan ilewydhyon, ha nyns esen ni, yth esa an Grenaways ena y'n vledhen diwettha, mes yth esa MacQuarrie and Toms ena ynwedh, hag Stu MacQuarrie a wrug gwaynya yn kesstrif rag fidel, hag Lauren Chandler a wrug dos nessa yn kesstrif rag kanow hengovek, ha taklow a'n par na. Drefen yma moy ages an unn kesstrif. Ytho, pyth yw res dhe dus dhe wul rag ombrofya? Wel, yn kynsa le, govyn rag furvlen rag entra, rag ombrofya, ha'n kedhlow a-dro dhe'n kesstrif, ha skrifewgh dhe kanragkernow@outlook.com rag hemma. Ha wosa henna, danvon aga kan dhyn ni. Ni a yll restri treylyans, mar pe edhom a henna. Hag martesen, mars eus bagas ena a vynn hwilas kan, ni a yll martesen kavos nebonan a wrug skrifa kan hag dri an dhew war-barth. Mes yn kynsa le, skrifa dhyn ni ha kavos oll an manylyon. Okay, hag eus neb dydh rag gorra yn dydhlyvrow rag hemma? Wel, an kesstrif Kan rag Kernow a vydh an 19ves mis Genver, hag y fydh moy kedhlow a-dro dhe'n nos na ow tos kyns pell. Hag an linen varow rag ombrofya rag Kan rag Kernow yw kyns Nadelik. Nadelik bras o orth dalleth an mis ma yn Lyskerrys. Ha Gwedhen Owr a wrug synsi lies tra yn Kernewek ha rag dallethoryon ha Kernewegoryon oll war-barth. Ytho, my eth dhe Lyskerrys rag gweles pyth esa ow hwarvos ena. Nadelik a dheuth dhe Lyskerrys mis Du pan veu synsys klassow Kernewek ena gans Joe ha Pol dhyworth Gwedhen Owr. Yth eson ni yn Lyskerrys rag Nadelik Lyskerrys, hag yth eson ni ow kul tri obershoppa, an kynsa rag an dhyskadoryon, an nessa rag kewsel yn Kernewek, hag an tressa rag kana yn Kernewek. An klassow re pareusi tus an dre rag gwari yn stretow ha diwottiow Kala' Kevardhu. Yth eson ni omma yn Lyskerrys, 5 mynysen kyns dalleth an nos helgh gwyls, ha dalleth Nadelik Lyskerrys yn gwirionedh. Ha ni a wra mos yn-mes rag kana, rag gwari neb gwari dhyworth Passyon agan Arlodh, ha kewsel gans an dus y'n stret yn Kernewek. Gorthugher da, tus a venyn! Ha kana kelyn, kelyn, o, ha kana kelyn, hag an kynsa Gwyrdon yn an koos, yth esa kelyn. Hag orn! Brynni oll, helghys di an karow gwynn! Hag orn! Brynni oll, ha an kreth, Harry Bing! Hag orn! Brynni oll, Harry Bing, Harry Bing! Otta vy, Tas Nadelik koth! Wolkommys, po nag yw wolkommys! Ha my a wayt nevra bos Tas Nadelik ankevys. Yn mysk hwarvosow erel, Prag Na a synsis Kernewegva dardhek yn hel an dre. Henn yw 20 punt, mar pleg. Ras. Bryntin yw genev gweles Kernewek yn Lyskerrys. A, dydh da, Rob. A, dydh da, Pol. Pandr'a vynn'ta eva? Koffi, mar pleg. Pur dha yw klewes Kernewek a leveris yn Lyskerrys, yn kever an Nadelik Lyskerrys. Diwes onan. Yn Kernewek, mar pleg. Tas. Hag yth o rag pubonan y'n dre nos Sadorn, an golowys Nadelik a veu skwychys yn few gans Will Coleman ha Paul Hodge dre dhevnydh a Gernewek. Five, peswar, four, tri, three, dew, two, onan. Ober kales, mes yw marthys da. An gwella genev vy yw an fleghes a yll kewsel Kernewek. Yn hwir. Nadelik Lowen. Nadelik Lowen. Nadelik Lowen. Nadelik Lowen. Nadelik Lowen. Nadelik Lowen. Wel, otta ni orth diwedh 2017, ass o bledhen fest bysi yn taves Kernewek ha gonisogeth. Ytho my a vydnas mires war-lergh ha gul daswel orth an pyth esa ow hwarvos 2017 der Bellwolok an Gernewegva. Rod Lyon ha Julie Allard, meur ras. Sorry, Chuck. Ow hanow yw Julia. Julia Allard. Yeah. Oy, termyn eus passys. Yeah, Julia. Okay, okay, da yw. Miracle refill. No, no, Julia. Yeah, you're clear. That's clear. Julia. Yeah. I thought Rod Lyon. Yma meur... Okay, da lowr. Go back to. Boss for you. Ytho, Julia Allard ha Rod Lyon, meur ras rag dos dhe'n studhyo Pellwolok an Gernewegva. Yw gorfennys, na. Wel, otta vy dhe Wariva an Vesen yn Pennsans, le mayth eus meur a daklow ow hwarvos yn Kernewek. Yth yw Pennseythen Kernewek y'n dre, hag yma meur a dus ow mos a-derdro, ha klappya y'n taves, ha klappya a-dro dhe'n taves. Ytho, gwren ni mos a-ji, ha gweles pyth eus ow hwarvos. Include a particularly intriguingly titled article on the standardisation of Cornish language called Cornish or Klingon. Nyns yw an areth fogellys war Kernow. Yth esa moy a-dro dhe'n Union, so yeah. Wel, yma hwarvos bras yeth Kernewek omma. Hag der an jydh hedhyw ni a wrug helghyans tresor, hag ow hwithra taklow y'n tre, ow klappya yn Kernewek oll warbarth. Hag yn Lebyn, yma te gans dehen, gans tus a gews Kernewek, hag a vynn dyski Kernewek. Le may, da lowr, my, plegadow yw dhyn ni ommetya gans tus ha keskewsel yn Kernewek, hag an Pennseythen yw an le dhe wul yn kever. Ymons i ow kemeres orth lytherow gans Henry Jenner, ha'ga threylya dhe Sowsnek. Brassa rann anedha yw skrifys gans Jenner yn Kernewek, mes nebes anedha yw yn Bretonek ynwedh, Kembrek, Manowek, ha nebes nyns on ni sur, ytho henn yw aga ober ynwedh, dhe leverel dhyn py yeth yns i. Rag hwilas dhe denna word. Kyns tra vyth. Wel, ty a wrug Wel, termyn hir, moy es 30 bledhen. My a veu yn Carworgie yn Pennseythen Gernewek. Marji Carworgie. Marji Carworgie. Brian Webb esa ena. Gwir. Ty a skrifas neb gwari rag myttin Dy' Sul. Ytho, yeah. Y tallathas, yeah, gans Pennseythen Gernewek. Yeah, yn brys vy, dell yma perthi yn kov, ha wosa henna, yth o sewen meur, ha Julia a skrifas onan rag an kres an sewen yn Loggan, yn brys vy, po neb le. Ow hynsa kov, henn o ha my a-dro dhe 1 bloodh, hag ow koska gans nebes fleghes erel, hag agan kerens o kevywi yn chi Peter Angove. Ha ni fleghes, ni a wrug gwari gans an fleghes Dick, hag ow thas ha Dick a wrug kesoberi orth taklow Mebyon Kernow. Da, ha dynnargh dhe Logh, rag ilow, diwes, boos ha Kernewek. An Gool Ilow Logh hevlena o martesen an vledhen moyha Kernewek hwath. An gool a wra perghenegi an dre gans pymp gwariva ha hwarvosow oll a-derdro yn stretow, diwottiow hag ostelyow. Ple'ma an fordh goth, hag a yllir hy havos hwath? Wel, da dha. So, otta ni lemmyn, y hyllir gweles Karn Uni. Dynnargh dhe Enys an Wragh, Île de Groix, yn Breten Vyghan, ha my re dheuth omma yn gorhel Sen Tudi. Ytho, pyth eus war an enys ma? Gwren ni mires. Dynnargh dhe'n gwerthji. Dres an bara tomm dhe'n pothi, brenn o hoganys. Martha a dhe dre nor gans an gwyns y fest. Bubri sani an buk comfort du vrega hora ben kir. Wel, otta ni yn hel yn Ostel Bristol rag an kynsa nos Lowender Peran, hag yma genen ni Drew Wills, oll an fordh dhyworth Statys Unys. Dydh da, Drew! Oh, dydh da. Hey! Yes, yw da, da, well and good. Ytho meur ras rag skoodhya Pellwolok an Gernewegva ha Radyo an Gernewegva dres 2017. Y fydh moy ow tos nessa bledhen. Wel, re bo Nadelik Lowen ha Bledhen Nowydh Da dhywgh hwi oll.